Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk i Iqbayliyen anda ma tellam, azul a timɣarin, azul fell-akent, ay imɣaren, kfan wuglan, ulac, ulac tuɛlac. Ah, ulac tuɛlac. Ulac. Les incisives, les canines kfant. Ulac ay imɣaren, ah? Aṭas i teččam. Hečč, hečč, hečč. Kullec iɛeggu. Kullec iɛeggu. Kullec iɛeggu. Tuɣmas ɛeggunt, ul iɛeggu, iqejjaren ɛeggunt, igecrar ɛeggunt. Même tiwwura imeẓẓuɣen ɛeggunt. Ur tselleḍ ara. Iṭuṭucen, iṭuṭucen ɛeggun, iṭuṭucen-agi ɛeggun, ibeɛɛaden i sen-qqaren s teqbaylit. Yenna-yas yiwwas yiwen, zik-nni ẓram akk i tudrin, mi ara d-iffeɣ akka sselṭan, ruḥen akk ad t-ttabaɛen deffir. Umbeɛd lɣaci akk ffɣen, sselṭan a ileḥḥu, taddart kamel akk ad ttabaɛen sidi sselṭan, a sidi sselṭan, a sidi sselṭan. Umbeɛd leḥḥun, leḥḥun, ixmazen-d akka sselṭan, ḥbes, ḥbes, ḥebsen akk. Ihu. Ad as-wteɣ yiwen n pixu. Ixmazen-d akka sidi sselṭan, ḥebsen akk. Tout le monde s'arrête. Walan yiwen umɣar akka ara ineqqec. S uqabac ara ineqqec. Amɣar ifuk. Inna-asen i lewzirat-nni-ines, sin kan lewzirat, ah. Lewzirat, le ministre-ines. Inna-as, "Yyaw kan ad nṣubb tarwiḥin." Ad ṣubben ar lexla n winna. Ṣubben ar lexla winna n umɣar-nni, wwḍen ar ɣur-s. Inna-as, "Azul, azul a gma, acu ken-d-icqan akka a sidi sselṭan?" Inna-as, "Acuɣer ur texdimeḍ ara lwaǧeb-ik?" Inna-as-d umɣar-nni, "Xedmeɣ-t, Ṛebbi ur d-yefki ara." Inna-as sselṭan, "Ibeɛɛaden amek ttilin?" Inna-as, "A sidi sselṭan, atni kan da." Inna-yas, "I tezmert?" Inna-yas, "Tazmert tekfa, zik i sin, tura i tlata." Inna-as ihi sselṭan-nni, inna-as, "Ihi, puisque akkagi ad k-d-ceggɛeɣ sin lewzirat, cencwi-ten, ur ttcuḥḥu ara." Inna-as, "Yerbeḥ a sidi sselṭan." A yuɣal ar lxedma, a sidi sselṭan yuɣal-d s axxam. Yewweḍ-d s axxam, isawel-asen i lewzirat-nni. Isawel-asen i lewzirat-nni. Inna-as, "Teẓram acu s-hedreɣ, acu s-hedreɣ i umɣar-nni?" Inna-as, "Neẓra a sidi sselṭan." Nnan-as ur yexdim ara lwaǧeb-is. Inna-as ẓer, ixdem lwaǧeb-is, ur yexdim ara, wen-fkeɣ 24 heures. I d-inim akk acu s-nniɣ, acu i d-yenna, neɣ ad wen-gezmeɣ aqerru. D tazzla, ruḥen ar ɣur-s. Ruḥen lewzirat-nni ɣer umɣar-nni. Nnan-as, "A sidi sselṭan, asmi-s, ay amɣar, ulac aɣilif, sselṭan ad d-iqqar ad wen-gezmeɣ aqerru." Ur fhim ara acu s-teqqareḍ akken ibeɛɛaden, zik i sin tura i tlata, ad wen-d-ceggɛeɣ sin ifrax, cencwi-t, ur ttcuḥ ara. Yenna-as umɣar-nni, yenna-as, "Zemreɣ ara wen-d-iniɣ." "Ayɣer?" Yenna-as, "Tura il faut payer, ilaq ad txellṣem." Yenna-as, "Ad k-nxelleṣ tamɛict alamma temmuteḍ. D nekkni ara ineqqcen, d nekkni kullec." Yenna-as, "Akkagi, awen-d wwet ad d-ɛeddi." Ad d-ɛeddan, ččuren-as ticekkarin d tiwiztin, i lweqt-nni d tiwiztin i sserbayen, ččuren-as ticekkarin d tiwiztin. Ambeɛd syenna, as, voilà, inna-yi-d azul, nniɣ-as azul, inna-yi-d ibeɛɛaden amek ttilin, nniɣ-as akka atni kan da. Nnan-as acu d ibeɛɛaden? Inna-as ibeɛɛaden d iṭuṭucen, d allen. Ttwalin mbaɛid, inna-as zik ttwaliɣ mbaɛid, tura ttwaliɣ kan anda kan qecceɣ, ttwaliɣ ara mliḥ. I lweqt-nni ulac nnwaḍer, ulac. Yenna-yas, i tinna zik i sin tura i tlata? Yenna-yas zik i sin tura i tlata. Zik leḥḥuɣ s sin iḍarren. Tura rniɣ-d wis tlata. D acu-tt, d acu-tt wis tlata? Inna-as d taɛekkazt. Sɛukkuzeɣ yes. Ṣafi tura leḥḥuɣ s tlata. Ini-as i yefrax-nni ara tcencweḍ? Ini-as sin yefrax-nni ara cencweɣ. Xaṭer ini-as sselṭan ad k-d-ceggɛeɣ sin leḍyur, cencew-iten ur tcuḥ ara. Ini-as sin yefrax-nni ara cencweɣ, ini-as d kunwi, aql-i cencweɣ-ken. Ah, i txellṣem tamɛict alamma mmuteɣ, mačči d acencew wagi. Uɣalen-d ar Sidi Sselṭan, sfehmen-as taqsiṭ, ini-as ruḥet tselkem ihi, ur negzem ara aqerru. Voilà, juste ad teqqim kan akka. Ay aḍar yeddan ḥafi, ay aḍar yeddan ḥafi, ntan-ak isennanen. Ḥader ad tɛahdeḍ tikli. Ad twaliḍ wid i k-yessnen. Ḥader ad tɛahdeḍ tikli. Ad twaliḍ wid i k-yessnen. Aha a ṭṭbib. Aha a ṭṭbib, seḥlu-yi. Nekkini n wid yenṭerren. Dayen teǧǧa-yi tmusni. Rnu ar wid yemmuten. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc tamusni d acu-tt? Tamusni d ayen iɛac, ad hedreɣ kan ɣef uqbayli, ayen yettɛici uqbayli. Ayɣer aqbayli yettettu aṭas n leḥwayeǧ? Yettettu ayla-s. Yettettu vraiment ayla-s, yettettu leḥwayeǧ-is, yettettu iman-is, yettettu ayen ɛzizen fell-as. Ass-agi, le 18 octobre 2021, teẓram akk Krim Belqasem yettwanɣa le 18 octobre 1970. D asmekti ur ilaq ara ad t-nettu. Teẓram akk Smaɛil Yefṣeḥ, c'est un journaliste kabyle, ad teslim akk ɣef warrac Tala Ɛmara, Tizi Racid, yemmut le 18 octobre, nɣan-t le 18 octobre 1993, yenɣa-t udabu amesbaṭli. Krim Belqasem, le 18 octobre 1970, yenɣa-t udabu amesbaṭli, adabu n Lezzayer, irebraben-agi i ɣ-isemman i nekkni d irebraben. Le 18 octobre, d Smaɛil Yefṣeḥ, c'est un grand journaliste, yiwen lweqt akken, yeffeɣ-asen-id ṭayṭay, nɣan-t le 18 octobre 1993, i lweqt-nni i d-xelqen nutni, tarbaɛt n Tufiq d Nezzar, xelqen-d rrebrab, bac akkenni ad ččen, ad ṛwun, ad ččen, ad ṛwun, ulac wara d-ineṭqen. Bac akkenni sseɣlin-d fell-aneɣ lxuf, sseɣlin-d fell-aneɣ, amek i s-qqaren akkenni, acku xaṭer j'ai des mouches électroniques ay atmaten i d-ikeččmen, les mouches-agi électroniques, wwin-as la sécurité militaire algérienne, magi Ali Boudjelti-agi, tout ça, kuli, wigi, c'est des mouches électroniques, parce que c'est des messages que tu ne peux même pas supprimer, que tu peux même pas bloquer. Wigi d iṭḥanen, d ibaṭaren, ikabil yettwaxellṣen, bac akken ad cemmten ugad ixeddmen di live, bac ad cemmten l'union des Kabyles-agi, bac ad cemmten Iqbayliyen. Voilà, donc, atmaten, live-agi xedmeɣ-t-id kan d asmekti. Nekkni ur ilaq ara nettu, axaṭer nettettu bezzaf. Nettettu, aql-aɣ nettu times-nni, nettu 220 grillés vifs, nettu tizemrin yerɣan, nettu la Kabylie-nni, nettu kullec, nettu JSK-nni i ɣ-kksen gar wallen-nneɣ, rran-tt algérienne. Imaziɣen, Imaziɣen, mbeɛd viva l'Algérie, Imaziɣen, viva l'Algérie. Donc kksen-aɣ la JSK-nni, kksen akkenni. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ur ilaq ara tettum ugad-agi wwin akk ar leḥbus. Ur ilaq ara ad nettu, ilaq ad nesmektay kul ass. Ad nettɛawad kul ass. Amek nutni, depuis 62, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ḥayya ɛla ṣṣalat, ḥayya ɛla lfalaḥ. Depuis 62, ɛyin ara, nekkni ad neɛyu? Ur nɛeggu ara. Tesserɣem la Kabylie, tesserɣem irgazen. Tewwim arrac ar lḥebs. Tekksem-aɣ JSK. Terram la Kabylie d la poubelle. S lislam-nwen, tekksem-aɣ taqbaylit, tekksem-aɣ yemma-tneɣ, tekksem-aɣ tameslayt-nneɣ. On doit pas oublier tout ça. Ma d irgazen i tellam, tesɛam nnif, tesɛam lḥerma. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥennu fell-awen.